Djavadjavay a mapuljat, na makatjinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua katjecaquanan a kai. Imaza i tua 29 sulatjan, imaza i tua 1 kalan patju 27 a kalan. 箴言29章1節到27節。 A caucau, nu patja kemudusulan tua varung, nu kirivawanan a temulu uri pasaqulip i saunini, neka anga nu uri sika mapaselingan. A huanti a nangua a sirasudjan, na malevaleva a taqaljaqaljan. A huanti a nakuya sirasudjan, djaljeng a taqaljaqaljan tua kipaula. A na semanpazangal tua puvarungan, papulevan tua kama. A na kipudjadjalan tua paveliveli tua kinacavacavan a vavayan, sikaipu nua kinacemekeljan. A huanti a mapapamamaw a sirasudjan, tjara mirazek a kuning. A na aravan a remasurasudj, tjara pasaqulip a kuning. A ivu a kemadra tua laqediqedi, maru pudringadringay anga tiamadju a kimadju. A nakuya caucau, tjadrengay tua pasalisaliw a niamadju. A nangua a caucau, na sulivat sa kalevaleva. A namaseqetj a caucau, na semanpazangal tua kamanguaqan nua mauram a caucau. A nakuya caucau, inika macaqu a kipavala a varung. A na penaqatelengan a caucau, djemaulj tua sikama'aruvuan nua qinaljan. A puvarung a caucau, paljakev tua a sikasulivatjan nua qinaljan. A mangulu a caucau, nu sipasemalaw a semanpasaliw nua puvarung a caucau, neka nu susu. A mangulu a caucau, amin a seman djeli a paqateleng a kinljangan. A rupapedjamuq tua zuma a masengac tua nangua a caucau, saka na kivalj tu a semunasi uta tua nangua a caucau. A mangulu a caucau, mapacun i mudingan a kinamali. A puvarung a caucau, na minseg a varung saka nasemulapeljan. Nukaki tjengelay a kilangda a huanti tua kai a lavecaveca, a mareka sinan sasusuan nimadju tjara raruvecaveca a mapuljat. Izua sinikamamaw nuazua mauram katua runakuya caucau. Timadju pinapumaca nua Malailaing a mamaw. Nukaki a makaljakev a huanti tua manguaqan nua mauram a caucau, a sirasudjan nimadju tjara cuacuay saka nasulivat. A velat katua tulu, sika patjapuvarungan, a pinasalengan a aljak uri a papusiaqan tua kina. Nu kisan remasurasudj a nakuya a caucau, meliaw a pasalisaliw. Au a nangua a caucau, uri pacun tjaiamadju a pasaquliqulip. Tului a su aljak, a su kinaikacauanan kinasulivat saka na malevaleva a masan timadju. Nu neka nu sinipapacun nua Cemas a maburusi, tjara sekapalak a taqaljaqaljan. A caucau a nakilaing tua pinenetj nua Cemas a kakudan na manguaq aravac. A mareka sasekauljan inika makaya sangkayan sakamaya a temulu. Kumalji tua pulingalingaw tiamadju inika uri kipalaing. Na pacun anga sun tua a na parequtjavan a siqaivuan a caucau? A mangulu a caucau, tjaizuanan a puzangalan tjaiamadju. A sasekauljan a pinasalengan a inika ineceng a varung a kemasi kakedrian, nu izua tu a pinakatalan, kisun a aivuyanga nimadju tua su kinituayan a penuljat. A rudrikitan a varung a caucau rupakarivurivu aravac, mavan a kasizuanan nua maturivurivu, a miyazuan sikaipu a pasaqulip nua caucau. Ljakua a namitaitekuan uri mapaqaljay tua caucau anga. A kipudjaladjalan tua car, nakisanqalja tiamadju a kimadju. Kumalji tua kiqeces timadju i kakaljavaran, inika temulu uta a qivu tua paquliqulid. A namarekutj tua caucau, tjedingay tua nareminekutj. Amin a napaparangez tua Malailaing, tjara nasuljivat. A caucau anga saljinga tu sikiljivak nua huangti. Ljakua amin a Malailaing nu makaya pakananguaq tua caucau. A nanguaq a caucau masengac tua nakuya caucau. A nakuya caucau masengac tua nanguaq a caucau. Aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan nua Cemas tjanuitjen, pinapumaca nua Malailaing a mamaw aya. Aicu a tja maca, sinipagaugaw nua Cemas tjanuitjen a caucau anga katua marka qemuziquzip tjayaw a napakisumalji aravac a qinati. Makaya itjen a pacun tua nanemanemanga, makaya itjen a papapenepenetj tua nanguaq kata nakuya. Saka aicu a tja maca tjayaw, a ku uri masizua tua mana pinagaugavan nua Cemas a tja kinakemudan tjayaw. A uri makaya itjen a pasasedunguanguaq ta nakuya kata nakuya, ayaya pasemalaw tjanuitjen. Aicu imaza tua katjecaquanan a napasemalaw tjanuitjen anga uta. Izua sinikamamaw nua zua mauram katua ru nakuya a caucau, timadju pinapumaca nua Malailaing a mamaw aya. Aicu a sinipasemalaw imaza tjanuitjen. Mamamaw a sinipavai a maca tjanuitjen, ljakua a tja sipacunan, aki namamaw a nakuya, aki mamaw a nakuya, ayaya pasemalaw. Saka aicu a tja sipacunan tjayaw, nakuya nu izua Cemas a timiak tjanuitjen, nu ika timiatiak a Cemas tjanuitjen, aicu a tja maca tjayaw, kiamin a aravanan, kiamin a kinamalji, kiamin a mivavavan, a misakemedan, a pucimet, a ravecaveca, saka ika tjen a pacun tua mana kiljivak, a ru paura, a ru kiljivakan a tja Cemas, ayaya pasemalaw tjanuitjen. Saka aicu a tja maca, nakuya nu ika tjen a paljivak tjayaw. Paljivak itjen tua tja maca, tua tja sipacunan, tua tja sipilian tua nakuya kata nanguaq. A pinakananguaq na Cemas tja sivaikan sakamaya, a nakuya a ka tja sikudan tja ulipaw sa tja kiumalj. Azua manam aimas tua mana sinipavai nua Cemas a nguanguaq aravac a tja sipacunan a maca, saka nakuya nu ka tjen a kigalu a kinemnem. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, 我經常佩戴什麼樣的眼鏡觀看生活周遭呢？ 這會對自己帶來什麼影響？ A palalautanga na penaqadaw itjen, ljakua nu pacucun itjen tu aki nakemudan, aki namatainu a tja sipacunan, aki izua sisilunguaqan a sisilukuyan tua tja sipacunan nu papapenepenetj itjen tua kemudanga, a siniputarevan tjanuitjen, a tja sipacunan aya, a tja sipacunan a penaqulidan tua ljavecaveca, kinamacausun a papapilipili tua nanguaq ta nakuya. Aki uri izua sikamanguaq a sikanakuya a sikaselapay aya qivuivu a pasemalaw tjanuitjen, saka lja tjen a nakigalu a kinemnem aya ken a pasemalaw, saka kainuli. Malimali a naqemati mazay tua i kacauan, a na ru kiljivakan a ru seleselan a nia Kama i tjarivavaw. Malimali a su pinavai tjanuamen tua su qinatian tua kananemanemanga i mazay tua nia kinacavacavan. A uri makaya amen a gemaugaw, a uri makaya amen a pacun, a uri makaya amen a semuqu, a uri makaya amen a pacun tua mana su qinati mazay kacauan, a uri makaya amen a izua nia sipacunan tua nanguaq kata nakuya. Kiqaung amen, lja men a na kipalaling a paroro tjanusun, a su varung a su kineman, a uri napakeljang tjanuamen, saka namakaya na timiak tjanuamen a pakazua tua mana su sinilengan a djalan. Saka malimali, malimali aya ken a inuli pakata su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Malimali tucu a kadjamadjaman, namaka tjen a misaselang sumupu kilaruay tua kai nua Cemas. Palemek nu izua inika namalunguaq a ku sinicuyaku, lja mun a pazekatj anga mapuljat aya ken a pasemalaw. Lja tjen a nasuljivat tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。